تارا، سیل چکر کن کانن میرا ناشارا، سیل چکر کن کانن میرا ناشارا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اسے تون سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ کنتو کنا چنکی نا سنگت محمد عظیم براہوئی، ہرا چنکی ٹی براہوئی ادب ٹی نوشت ہم کریکہ، داسہ اسہ ادارہ سے ٹی آفیسر ءِ، اینو ای خوش اٹ کہ او کنتو اوار ءِ۔ نن اسہ پوسکنو سفر اسے آ پیش تانن، اسہ تاریخی ءُ ہرا کسر اسے، ہمے کسر ءِ ہلکنن۔ دا کسر ءِ ونگو نا کسر۔ ننے چنکی نا ہیت آک ننا یاد ءُ کہ نن چنکی ٹی دا کسر اٹ بسنو، او ای ہمے چنکی آن پد ولدا دا کسر اٹ بتنٹ۔ تو بھلو ڈیولپمنٹ مسنے، کسک جوڑ مسنو، او پین کافی گڑاسک مسنو۔ داسہ نن ہرسا ہنون کہ انت صورتحال ءِ کس تا، انت سفر نا صورتحال ءِ، اور نمے دا مچا کسر نا حوال ءِ ایتون۔ بر کنا سنگت کان خضدارا، بر کنا سنگت کان خضدارا، سیل چکر کن کان نن میرا ناشارا۔ کنے بھاز خوشی مریک اینو نا کنا 85 آ گڈ دا کسر اٹ تو انت واسطہ تمانے۔ اولیکو سفر، اولیکو 85 آ پد 85 آ گڈ، بھلو ٹائم اسے۔ ہاں، بھلو ٹائم اسے آ گڈ دا کسر تو ننا انت خضدارا ہننگ ٹی اُن۔ ماشاءاللہ، اے وخت آ بھاز کسر اسکہ، دا انت بڑز اسکہ، چڑھائی اسکہ، تکلیف مسکہ، بس آتے ٹی کوچ اسہ ارا، براہوئی تا کوچ اسرہ، ہمیفتے ٹی سوار مسرہ۔ ننے یاد ءِ کہ ہراتم انت ونگو چڑھائی بس کہ ننے پاریر کہ بابا شیف دھڑبو۔ گڑا نن دھڑنگان شیف پند کرینہ، پیدل چلسا بھلو تکلیف مسکہ، ننے ہمے تو افسوس مسکہ، ڈکھ مسکہ، نیاڑیک پند کریرہ، چنکا چناک پند کریرہ۔ شکر الحمدللہ، الحمدللہ اینو نا حکومت، اینو نا دور ٹی دا ونگو نا چڑھائی ءِ ہرا روڈ جوڑ کرینو، بھاز آسان کرینو۔ داسہ کنا خیال آ دا کسر ٹی مخلوق ءِ عوام ءِ داسہ ہمے دقت تکلیف افک ہرا مست اسکہ۔ الحمدللہ بھاز گچینے، اینو نم تو ننا بھاز دا یادگارو کسر اسے۔ بھلو وخت سے آ گڈ ولدا اوار ان۔ شاہ کمال بابا زندہ، پیرا کان حاجی عبداللہ شاہ ایلو، پیر عمران کانن، پیر عمران۔ شاہ کمال بابا زندہ، پیرا کان حاجی عبداللہ شاہ ایلو، پیر عمران کانن، پیر عمران۔ نن دعا خواہن اوفتا مزارا، نن دعا خواہن اوفتا مزارا، سیل و چکر کن کانن میرا ناشارا۔ اوار سفر کننگ ٹی اُن، کنے بھاز خوشی مننگ ٹی ءِ۔ سکندر جان، اللہ نمے خوش تخے او زندگی رہا۔ باقی ہندا کسک مست ئنا سنگت آک، ننے یاد ءِ نن عادل قلندرانی صاحب آ، سوسن صاحب اسکہ، زباد صاحب مرحوم اسکہ، نن ہرافتو ہنان، اختر چنال اسکہ، ننا کچاریک مسرہ، ملاقات مس، ننے ہرا علمی ادبی شعور تسر، سیاسی سماجی شعور تسر، اوفتا بھلو رول اسے، اوفکو نن است آ دننگ کپنہ، ننا یادگار زندگی نا بھاز لمحات آک ننا اوفتو ریکارڈ مروکو کہ ننا اوفک جوانو سنگت اسرہ۔ اگر نن دا وخت آ سفر کینہ، دا وخت آ ہرا اسٹیج آ سر مسنن، کنا خیال آ اوفتا اویئرنیس، اوفتا شعور، اوفتا بھی بھلو رول اس ارے، مثبت رول اس ارے۔ اوفکو نن است آ دننگ کپنہ۔ جوانو مش اسے، جوانو شیف نظر بننگ ٹی ءِ، ننا براہوئی تا اسہ نشانی سے، ننا تاریخی ءُ اسہ انت علاقہ سے ہرا براہوئی تا، ہرا انگریز آتا دور ٹی ہندا کسر مسنو، ہرا جنگ آک مسنو، دا شاید کسر استعمال مروک مرے۔ خضدو ٹی میوہ انگور انارے، خضدار نا موسم ہر وخت بہارے، زیبا پھل بہارے۔ خضدو ٹی میوہ انگور انارے، خضدار نا موسم ہر وخت بہارے، زیبا پھل بہارے۔ بر کنا جانی دا باغ بہارا، بر کنا جانی دا باغ بہارا، سیل چکر کن کان نن مہر نا شارا۔ کنے یاد ءِ کہ اختر چنال اے وخت آ نہ ریڈیو آ بھی الوکہ، ٹی وی آ الوکہ، خضدار نا ریڈیو آ شاید کنا خیال آ گڑاس اونا شعر یا گانا پاستا چلارہ۔ اوخسو پن ال اونا چاندنی چوک آ بھرت نا ہرا کشیدکاری ارے، ہرا براہوئی کشیدکاری نا بھلو اونا دکان اس اسکہ۔ ای نم عادل قلندرانی ہرا تا ہنانا اونا دکان آ بیگی تا یا ننا، او گڑا ننا خاطر تواضع کریکہ، مونو چاہ اس بٹنگاکہ، پیالی ٹی ہراٹی اوٹی محبت اسکہ، ہرا اوٹی شیرین اسکہ، کنتو دا الفاظ افک۔ ہمے دور ٹی ننے او گڑا بھی بھاز کننگ آ زیادہ او ننے بندغ آک ہننگ لگارہ۔ بندغ آتو محبت اسکہ، بندغ آتو خلوص اسکہ، تین پہ تینی نا اسہ کشش اس اسکہ بنگس۔ گڑا اوکا اختر چنا ننا عادل قلندرانی صاحب مرحوم، سوسن صاحب، زباد صاحب ننا اسہ مان ٹی خضدار ریڈیو اسٹیشن نا رہک آ ہاسٹل اس اسکہ، ہمیڑے موسیقی نا کنا نما مان ٹی، شان ٹی اسہ پروگرام اس جوڑ کریر کہ بھاز گچینو پروگرام اسکہ۔ اولیکو وار اختر چنال نا ہرا سونگ اسرہ، ہرا اسرہ گاناک اسرہ شروع والا، او ننا خدمت ٹی پیش کرے۔ اونا غزل اسرہ بہترینو، وخت اس ہنو غزل او شروع کرے، اونا کرسچن اسرہ، ہرا ڈھولکیک اسرہ، تینے باجو آ اسکہ، باجو آ پاریکہ، غزل اسرہ ہرا سارے گاما ہرا انداز اسٹائل ٹی پاریکہ، ننے بھاز نن مزہ بھی بسکہ، ایلو نن نوجوانی اسکہ، ورنائی اسکہ، ننے خبر تمتوکہ کہ نن جاگہ سے آ کنفیوز مسن، اونا ہرا اسٹائل انداز اسکہ، اسہ او بھی اسہ علم اسے، اسہ او بھی اسہ انداز اسے، ہر بندغ ءِ فن بفک، لیکن عجیب لگاکہ ننے، ننے آ مخنگ بند مننگ کتوکہ۔ ہا، وخت اس ہنوٹ موقع اس مسکہ، نن پان داسہ نن مخون، ماحول ءِ کرون، خراب کرون، لیکن ہمے تینا تہہ ٹی مخنگ ءِ گڑا مشکل ٹی تینا نن قابو کرین، تینا کنٹرول آ کرین۔ اونا ننے گانا یاد ءِ۔ وخت اس یاد ارے، ہرا گانو تے خلق اوفتا ہا۔ اسہ گانا اس یاد ارے نی؟ ہا۔ گاڈی مرے بلوچستان نا، گاڈی مرے جاپان نا۔ گاڈی مرے جاپان نا، ڈرائیور مرے بلوچستان نا، موڑاک مرے بولان نا، ہتینے خدا، ہندا کنے یاد ارے اونا۔ اچھا، باقی فارسی ٹی بھی پارے، بیل باٹم بھی پارے سوسا، بیل باٹم بم۔ ہپہ ظالم ایٹم بم، بہترین اونا اسرہ ہمے دور نا یادگار گڑا اسرہ۔ اے خلوص ٹی محبت و ننے ہرا خاطر تواضع او ننا کریر موسیقی تو، نن اوفتے استاد اپنہ۔ ننے داسکان ننا ذہن ٹی او، ننا است ٹی او، او ننا محسن او، او ننا ہرا خدمت ءِ کریر، نن ہمے لیول نا الوسن، لیکن ننے داسکان یاد او۔ تینا مٹ تینا چنا کو ننا شہید عزیز راہی۔ تینا مٹ پین تنا کوئی الوائی، سلطان شاہوانی ننا شہید عزیز راہی، ننا شہید عزیز راہی۔ بر زرس خیال اسلم شاکر نا پارا، بر زرس خیال اسلم شاکر نا پارا، سیل چکر کن کان نن مہر نا شارا۔ بر کنا سنگت کان خضدارا، سیل چکر کن کان نن مہر نا شارا۔ بر کنا سنگت کان خضدارا، بر کنا سنگت کان خضدارا، سیل چکر کن کان نن مہر نا شارا۔